Ha dynnargh dhe'n dowlen, hag yth eson ni yn Tewynblustri, ha Gooth Kernow yw hedhyw, hag y fydhyn ni ow tehweles dhe Wooth Kernow diwettha y'n dowlen. Mes yn kynsa le y'n dowlen ma, Boris Johnson a dheu dhe Drelisk. Pons nowydh a ygor dhe Dhintagel, ha ni a gews eylgylghya yn Kernow. Hag ass yw splann an jydh, hag y fydhyn ni ow tehweles dhe gewsel a-dro dhe Wooth Kernow diwettha y'n dowlen. Mes yn kynsa le, y fydhyn ni ow kewsel a-dro dhe Boris Johnson yn Kernow. Ev a dheuth obma ha mos dhe Drelisk awos bos mona deklarys rag askel nowydh. Ottomma Duncan McIntosh gans moy a'n kedhlow. Yma Klavji Kernow Riel yn mysk 20 trest neb a wra degemeres rann a 1.8 bilyon peuns. Deklarys veu an arghans na gans an Pennmenyster. Which is the younger children's ward, and that's the ward that's needed. Boris Johnson a vysytyas y'n mis yw passys, dhe dheklarya pyth yw nowydh dhe wellhe an niver a fleghes ow kavos bryghlinyansow rag brygh rudh, pensagh ha brygh Almaynek. Henwys yw MMR yn Sowsnek. Hag ev dhe'n klavji, ev a ros y di bos an mona ow tos, 100 milvil peuns a vyns rag Trelisk yn Truru. Yth yw an brassa kevarghow byth gwelys a-ji gonisyow yeghes a Gernow. No, we've got to wait for a lift back to Reading. Oh, no. An mona a vydh devnydhys dhe dhrehevel drehevyans nowydh yntra'n Tour hag Askel Trelawny. Gorrys ynno vydh gonisyow benenes ha fleghes, hag y'ga mysk y fydh mammoleth, neonatal ha bengorfonieth. Wel, nebes diwedhes yw, my a wor. Pub prys ma nowodhow da, mes ow kul bos ena, res dhyn ni, oh gosh, lies bledhen lemmyn. Mes an dra yw rag benenes ha fleghes yn unnik. Kyn fo an drehevyans nowydh ragdha, nebes a'n diberthvaow yn Trelisk y honan a vydh gwakhes, hag y fydh spas moy rag tus martesen. Mes ny wonn. An kudyn lemmyn ragov vy, dell welis, kynth eus arghans lemmyn rag drehevyans nowydh, a ble teu oll an medhygyon ha'n klavjioresow? An unn dra yw da lowr kavos klavji nowydh, mar nyns eus tus, spas rag tus vyth owth oberi ynno. My eth dhe Drelisk wosa kudyn kolon yn mis Me. Pubonan y'n klavji yw pur dha. Byttegyns yma edhom dhe Drelisk a voy a arghans, soweth an arghans ma yw rag drehevyans nowydh hepken. My eth di 5 bledhen ha hanter lemmyn, rag oberyans kanker an kolodhyon. Ha, wel, sewenus heb mar, rag ow bos omma lemmyn. Ha nyns eus krodhvol vyth erbynn Trelisk. Yma meur dhe wul, my a wor. Mes ragov vy, perfydh, perfydh. Pobel, keniver onan o marthys da. Pub prys parys dhe ri gweres dhymm, mars eus edhom dhymm a neppyth, my a seni an klogh, hag a dal arall sur, pyth a vynn kavos, o, my a gar mos y'n chi bian, po pyth pynag a ve. Ha perfydh. Ny'm beus ken rag krodhvolas, ger vyth. Removys vydh an re ma a'n Askel Pennsevyges Alexandra. Yth esa krodhvol erbynn studh an drehevyans ma gans Kommissyon Dader Gwith. I a gavas gwallow kesweythel, ha rag hemma yma lett dhe hirder y vewnans. Boris Johnson re ros an mona ma hag a lever y vos arghasans nowydh. Byttegyns, wosa feth-checkya, y hwelyn nag yw henna gwir yn tien. An mona re beu sawys gans trestyow a-hys an pow, hag i ow treghi gonisyow. Nowydh yw an kummyas dhe spena an arghans ma. Duncan McIntosh ow terivas a-barth An Mis. If you want to be born, you've got to come here. Gonn meur ras, Duncan McIntosh. Ha lemmyn yth eson ni ow mos dhe Dhintagel, awos bos pons nowydh dhe gelmi an tir dhe'n enys. Wel, ottomma Loveday Jenkin gans an hwedhel. An pons a ystyn 70 meter a-dreus kownans ynter Trevena ha kastel meur y vri. Drehevys veu orth pris 4 milvil peuns gans Ertach Sowsnek. Kyns an pons ma dhe vos drehevys, res o dhe bubonan diyskynna meur a risyow hag ena usya pons bian, kyns es krambla grisyow arta bys dhe'n hendyller. Ertach Pow Sows a lever bos diw rann an kastel dasunys arta wosa 500 bledhen. Milyow a dus a dheu dhe'n tyller pub bledhen dhe weles an le yn henhwedhel may feu genys Myghtern Arthur. Mes nyns yw degemerys yn ta gans pubonan. Craig Weatherhill yw hendhyskonydh neb yw lev krev erbynn an taklow gwrys dhe'n kastel. An pons kerdh nowydh a Dyntajel yw kostys 5 milvil peuns. Yw na hyns a-dhevis, es del deges dhe'n poblek dre reson a wynsow krev. My a warnyas anodho nans yw diw vledhen, mes Ertach Sowsnek yw re wokki dhe woslowes. Yn gwynsow Kernow, an pons a vydh deges moy es a vydh ygor. Afinys yw an desin heb dout, mes nag yw Tyntajel an tyller ewn ragdho. Re arnowydh, re bras, ha re gwodhyek yw rag tyller mar goth, istorek hag a vri avel Tyntajel. Nebes kyns an ygerans, drehevoryon a veu fylmys hag ow previ bos an pons krev lowr dhe synsi oll an bobel orth y usya. An pons yw rann a ragdres brassa orth kost 5 milvil peuns. Lies troslergh a-dro dhe'n tyller a vydh gwellhes. You're jumping on it, honey. Ertach Sowsnek a lever bos an gweythyow ma dhe dhifres oll an hendhyskonieth ha bewnans gwyls orth an dornysi. Byttegyns, kaskyrghoryon a grys bos semlant an tyller distruys gansa. Loveday Jenkin ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Loveday. Wel, lemmyn yth eson ni ow kewsel ow tochya eylgylghya. Yth esa towlen der an BBC a-gynsow, henwys War on Waste yn Sowsnek, po Bresel erbynn Skoll yn Kernewek. Hag yth esa lies konsel a-hys Breten Veur gans kudynnow eylgylghya. Ytho ni a vynnas godhvos pyth eus ow hwarvos omma yn Kernow. Ottomma moy gans Esme Tackley. Plastek yw nowodhow bras y'n dedhyow ma. Kevys yw y'n mor, war agan trethow, hag yn pub le. An govyn yw, fatel yllyn gwaynya an gas ma? Konsels re worras meur a nerth y'ga thowlow eylgylghya. Mes yn gwenton, yth esa towlen der an BBC, neb a dhiskwedhas eylgylghyans a neb unn rann yn Kembra skollys war vern skoll yn Malaysi. Ytho, wosa henna, ni a vynna godhvos pandr'a hwer omma yn Kernow. Ni a wovynnas orth Konseler Rob Nolan pyth yw savla eylgylghya dhe'n konsel. Ny wra Kernow danvon eylgylghyans an chiow dhe bowyow ow tisplegya. Keffrys ha ni dhe oberi dhe ynkressya myns agan skoll a eylgylghyn, an pyth a guntellyn yw a gwalita pur ughel. Ytho, fatel yllyn godhvos bos neppyth eylgylghys yn Kernow, wosa bos gorrys y'n gist eylgylghyans? Y'n eur ma, Kernow a wra eylgylghya 26 kansrann a'y atal a jiow. Mes yma dyffransow bras a-ji dhe Gernow. Rag ensampel, Fiok a wra eylgylghya 40 kansrann a'y atal, mes Tewyn Blustri ha Resrudh a wra eylgylghya 15 kansrann. Yma istori tykli dhe'n gowloskva skoll yn Tredhinas. Yth esa kaskyrgh er hy fynn kyns bos drehevys. Ha wosa bos gorfennys, yth esa rol hir a gudynnow. Dres nebes termyn yn gwenton eus passys, nyns esa an gowloskva owth oberi mann. Ytho, ni a wovynnas orth Konseler Nolan, py chalenjys eus edhom ewnhe hwath? Res yw dhyn ni oll oberi moy war eylgylghya, mes moy ages henna, bysi yw ragon ni oll dhe dhyski gul le atal y'n kynsa le. Henn a styr skonya fardella nag yw res, prena avalow lows, nag an re maylys yn plastek, degi botel dowr dasusadow genen yn le a brena botellow plastek unn devnydh. Ytho, kyn fo systemow hag ober dhe eylgylghya, ny yllyn trestya y'n fordhow na mars eus hwans dhyn sawya agan planet. An kussul yw, prena le a stoffys gans plastek warnedha. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Lemmyn yth eson ni ow mos dhe Bennwydh, hag yma neb kesoberans nowydh ynter Keskowethyans Tireth Pennwydh ha Kowethas an Yeth Kernewek. Ha dell waytyn y fydh moy a Gernewek usys yn Pennwydh. Ytho, my eth dhe weles an den usi ow ledya an ragdres na, Tony Phillips. Ottomma rekordys agan hendir, gans y gengel a alsyow, y vellkeyn a wonyow hag a garnow, y magoryow kynsistorek, y hen growsow, fentynyow ha chapelyow, y velinyow da ha hwelyow sten. Keskowethyans Tirwedh Pennwydh yw keskowethyans yntra CASPN, Cornwall Wildlife Trust, Area of Outstanding Natural Beauty, hag erel. Ev a wra kesoberi warbarth gans kemeneth hag tiogyon a-dreus Pennwydh West. Dre vras, ni a vydh ow kevri an ragdres a-dro dhe henwyn tyller, hag ow solempnya, hag ow kevranna Kernewek a-dreus Pennwydh West. Gorenys garnek yw Pennwydh Gorlewin, enebys gans alsyow, omsettys a-dro an Keynvor Atlantek war tri thenewen. Kernow pur gler yn gnas yw. Pell, pur goth, eklektek, awenek, teg ha gwyls yw, hag i a dhelin kemyskyans ker a vewder drevesigeth, amethyans, a wonisogeth ha diwysyansek, dhyworth kynsistori dhe'n termyn ma. Awenys en gans Craig Weatherhill, Peder Pool, aga ober, aga lyvrow, aga hwithrans, hag ynwedh an tyller pur teg, an meyn dhe les. Par na. Ni a wayt aweni henedh nowydh hag henedh yowynka a-dro dh'aga henyeth ha gonisogeth. Yn arbennik, ni a vynsa oberi gans pub skol yn Pennwydh. Fleghes, meyni ha kerens. Amkan gorvynnus yw, mes res yw dhyn assaya. Ynwedh, ni a vynsa assaya oll fleghes a'n jeves an chons dhe dyski moy a-dro dhe kemeneth hag hen hwedhlow teythyek ha hwedhlow teylu. Ass yw splann gweles an ragdres na. Lemmyn, dell wodhowgh hwi heb mar, Gorsedh Kernow mis Gwynngala. Hag lies piwas dhe meur a bobel ha berdh nowydh. Ytho, my a vynnas kavos moy a gedhlow gans Kannas Bardh Meur, Pol Hodge. Heb mar, dell wodhon ni oll, yma Gorsedh Kernow yn Lannust rag 2019. Mes rann meur a vri yn Gorsedh Kernow yw an piwasow. Ynwedh, yma meur rag Kernewegoryon dhe verkya yn an piwasow an vledhen ma. Yn kynsa le, yeth Kernewek o gwaynys gans Ivor Frankel yn Heyl, mes ynwedh ev a wrug gwaynya piwas rag skeusenweyth. Ytho, martesen yn termyn a dheu, ev a wra gul lyvrow hag ynwedh gans skeusen y honan. Awenekter, an gwaynyer yw Rowan Tree, rag puptra a wrons i gul rag ilow Kernewek. Mes rann vras, dell wodhon ni oll, yn Lowender Peran yw ilow marthys da yn yeth Kernewek. Ynwedh, yma fylm bian gans Matthew Clarke, henwys Viaj an Delyow, devnydhya rannow Mab Hirnans. Yth esov vy yn Nans an Sens, Breten Vian, rag devedhyans Peran. Wosa mora dhe Bampol, Peran eth war-dro, oll a-dro kres Breten Vian. Ha wosa puptra da lowr, a wrug y worra war an tir arta. Gans an piwasow kemeneth, yma piwas arbennik rag Graham Sandercock, Gwas Conoc, dhyworth Essa, rag oll y ober dres bledhynnyow oll rag An Gannas. Pan virav war-dhelergh, ober meur o, nyns o mar hir, nyns o hwegh folen yn kynsa degresow, mes res o dhymm jynnskrifa puptra war jynn-skrifa koth, ty a wor, onan bian dhyworth Boots po neb le, hag a-wosa war jynn-skrifa tredanek, an golf ball, pel golf. Mes res o dhymm jynnskrifa pub lytheren, pub ger ow honan. Dres an bledhynnyow heb mar y teuth ha bos esya gans jynn-amontya, puptra yw danvenys der e-bost lemmyn. An piwas Glenda Hartland, an gwaynyer ena yw Cornwall Heritage Trust, Trest Ertach Kernow, rag gul ober gans fylm oll a-dro dhe Sen Peran, mes arta yn yeth Kernewek. Brogh ov vy. Lowarn ov vy. Hag ynwedh, the Mike Hartland Award, an piwas Mike Hartland, hemma a wra an vledhen ma mos dhe Hanterhir. Hag i a wra gul lies kan yn yeth Kernewek ynwedh. Hag Richard Trethewey a wrug gwaynya neppyth arall, an piwas Lowender Peran. Hag arta, Richard yw onan an ilewydh bryntin rag devnydhya agan yeth Kernewek. An piwas Mab Trevethan an vledhen ma a wra mos dhe Mark Elton, Gwas an Wrekkoryon, rag oll y ober yn Loundres. Mes pub prys ev a wra devnydhya an yeth Kernewek rag an kwizow ha taklow a'n par na. Yma dew piwas arbennik an vledhen ma, piwas Bardh Meur a wra mos dhe Wella Brown, Krenner, rag oll y ober dres bledhynnyow ha bledhynnyow. My a glewas bos klass a neb sort yn Lyskerrys, hag my eth di, hag yn neb skol ena, martesen, hag gorthugherweyth, hag my a dhysk Kernewek gans Mrs Petchey. Hag an piwas Stephen Gainey a wra mos dhe Jori Ansell, Karadok. An dhew ma a wrug gul meur rag an yeth Kernewek. Ya, yth yw fur, dell grysav, dhe dhalleth gans unn pastel vro, hag ena martesen, mars eus skoodhyans, mars eus arghans, ystynna henna dhe voy. An piwasow an vledhen ma yw leun a dus a wra ober fest yn kales rag an yeth Kernewek, moy ages tus erel, dell hevel. Hag ni oll, Kernewegoryon, Sowsnegoryon, pubonan a gar Kernow, ni yw yntanys meur drefen ni dhe dhehweles dhe Lannust rag an Gorsedh. Yma an plen an gwari, yma an hen eglos gans taklow ynno, hag yma lies tra towlennys, yma keskusulyans, yma nos piwasow, yma puptra, an Orsedh y honan, gonis eglosow, ha lies keskan. Ytho, Gorsedh Kernow yn Lannust a vydh marthys. Hag yth esa Pol Hodge yn Kembra an mis eus passys. Yth esa Eisteddfod Kembra ena, ha Pol eth gans Bardh Meur Elizabeth Carne rag skoodhya Kernow, hag ytho ev a wrug dydhlyver gwydhyow ragon ni. Ottomma an dydhlyver na. Hag otta ni yn sodhva an Eisteddfod, hag yma lies den, tyller pur vysi yw, gans drewydhyon, ovydhyon ha berdh, hag ynwedh, o lies tra ow hwarvos omma. Hag otta ni yn stevel pareusi rag an Gorsedh Cymru, mes yma genen ni Rhian, ha hi a wrug gul Magi Ann yn Kembrek yn kynsa le, hag yma hi omma dhe leverel dydh da dh'agan Bardh Meur Melennek. Ass yw henna marthys! Wel, hemm yw dydh istorek rag Gorsedh Cymru, drefen bos an kynsa prys a vydh an telynnow ma gwrys, ha telynnow arbennik yns i, ymons i teyr linen. Ytho, hemm o styrys dhyn ni gans Rhian. Ytho, heb mar yth yw difennys fylmya dres an solempnita, ytho my a brederis bos tybyans da diskwedha dhywgh hwi an dra ma kyns. Otta ni yn ostel Royal Oak. Oh, eskisyow, nyns yns i glan. Pyth dhe wul? Oh, marthys da. Hag ottomma an dons meyn, mayth esa an Orsedh Kembrek, hag yth yw an solempnita gwrys ena, mes pan wrussyn ni mos ena, yth esa an howl ow splanna. Mes lemmyn, yma glaw ow kodha, hag yma fleghes ow kwari war an omborth. Unn dra nowydh yn Eisteddfod Kembrek an vledhen ma yw Pentref Plant, po pendra fleghes. Hag oll a-dro an Maes, yma teyluyow ow kewsel Kembrek unn orth y gila, mes an yeth yw marthys da hag yn few, hag arwodh a henna yw dhe weles bagasow a fleghes ow kewsel Kembrek hag i ow ponya a-dro. Ytho, pandr'a hwer mis Gwynngala? Wel, nyns yw Gwynngala yn gwiryonedh, mes an 31ves a vis Est bys yn 1a mis Gwynngala, Kuntelles Korfliw Kernow, Ponswad. Korfliw yw tattoos. An 7ves, solempnita Gorsedh Kernow, hevlena dhe Lannust, gans lies hwarvos dres an bennseythen na. Ynwedh an 7ves a vydh Gool Balweyth ha Pasti Resrudh, hag ynwedh ygerans Kresen Kernow, ena yn Resrudh. An 8ves, kesstrif an bys mordardha astel dorr, Porthpyran. An 12ves a vydh gool pyskessa gans gwelen pyskessa yn mor, kelyonen, dhe Lannvowsedh. An 14ves a dhalleth Gool Porthia rag diw seythen, moy ages 300 hwarvos: ilow, diskwedhyansow, kerdhow, arethow, kreftow, fylmow ha gwariva. Pennseythen an 20ves a vydh Logh yn Few, Looe Live, dasserghyans an gool meurgerys, ilow ha spyrys kemeneth. An keth pennseythen an 20ves a vydh gool korev dhe Dewynblustri, ha'n gool ilow ha kreftow dhe Lysardh, Henry's Little Big Gig. Henn yw da, dhe Lysardh. Yma moy kesstrif mordardha dhe Dreth Fistral, Tewynblustri, an 31ves. An 28ves a vydh gool reggae dhe Aberfala. Ytho, kewgh yn-mes hag omlowenhewgh yn mis Gwynngala. Da yw genev Kowethas an Yeth drefen bos lies tra restrys gansa. Da yw genev redya An Gannas pub mis, ha meur ras dhe'n Gowethas rag henna. Meur ras dhe'n Kowethas an Yeth Kernewek dhe restra an Bennseythen Kernewek. Da yw genev Kowethas an Yeth awos meur a lyvrow ha gwari mus gans ow kowetha. Da yw genev Kowethas an Yeth rag an klassow yn Kernewek. Da yw an Kowethas drefen dhe ri an Kowethas tra rag dyski Kernewek ha rag dyski tra nowydh. O, da yw genev Kowethas an Yeth drefen ow restra Pennseythen Gernewek. Henn yw splann. Wel, ass yw splann bos obma yn Tewynblustri gans an howl ow splanna. Marthys yw an gewer, fest a-varr yw, mes y fydh moy a bobel omma diwettha y'n jydh. Neppyth aral a wrug hwarvos yn Tewynblustri yw dhe'n vilva. Peswar wallabi Parma nowydh dhe'n vilva. James Hawken a'n jeves an hwedhel. Wallabiow Parma yw eseli an teylu kangaroo an moyha byghan. Aga fosow yw ogas ha haval orth kath dov kres. Aga threv yw gwylvos yn Ostrali soth-est ha Kembra Soth Nowydh. Lemmyn peswar wallabi re dheuth dhe Gernow a Bark Gwylvewnans Cotswold yn Konteth Rysoghen. Mark Norris yw sodhek a dhyskans dhe Vilva Dewynblustri. Yma agan peswar wallabi nowydh owth omjersya y'ga annedh nowydh. Nebes methek yns ha dos mes a wrons dre vras y'n nos, bora po mo. Peuri a wrons ha dybri gwels, del ha losow. Yth esa wallabiow yn mysk an kynsa enevales dhe Vilva Dewynblustri pan igoras 1969. Nans yw 30 bledhen, yth esa wallabiow heb kowel ena. Hag i a dhebris meur a blansow eksotek. Byttegyns, hevlena, ymons i gansa arta yn-dann solempnya 50ves penn-bloodh an vilva. Baloryon a Gernow eth dhe Gembra Soth Nowydh a-dro dhe 1840. Ha martesen i a welas enevales methek an goswik ma. Erbynn diwedh an gansvledhen 19ves, namnag eth dhe goll an eghen wallabi ma. Awos i dhe driga yn koswigow neb a veu glanhes rag gul spas rag bargenyow tir. Helghys fens ynwedh. Y'n gwella prys, nebes a veu gorrys dhe enys yn Mordir Nowydh. Hag ena daskevys fens war Enys Kawau, 1965. Hag ena, moy veu kevys yn Ostrali. Y'n dedhyow ma, yw difresys, awos bos aswonys avel eghen ogas ha godrosys wosa koll a goswigow. James Hawken ow terivas a-barth An Mis. Ytho, dell wrug vy leverel, yth eson ni omma dhe Wooth Kernow, dhe Dewynblustri. Ytho, gwren ni kowlwul an dowlen An Mis ma gans nebes gwelyow ha sonyow a Dewynblustri ha Gooth Kernow. Agas gweles nessa mis. Dynnargh dhe Wooth Kernow. Otta ni oll warbarth yn Gooth Kernow omma. Splann yw hemma. Dynnargh dhe Wooth Kernow.